Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa 32. Jeremia anagula munda. Riri ndo neno riromudzirira Jeremia kula kwa Bwana, kahi za mwaka wa 10 wa kuthawala kwa Zedekia, muthawali wa Juda. Mwaka uwo wakala ni mwaka wa 18 wa kuthawala kwa Nebukadineza, muthawali wa Babeli. Wakati uwo, jeshi ra muthawali wa Babeli rakudza uzingira mudzi wa Jerusalemu. Na nabii Jeremia were adzafungwa kahi za muhala wa arindzi, kahi za nyumba ya muthawali wa Juda. Mana Zedekia muthawali wa Juda were adzamufunga kuko na kwamba, "Kwanoni unamboza unabii na kwamba, 'Bwana anaamba vivi, mudzi uu nindawangamiza mikononi mwa muthawali wa Babeli, naye andauhala mateka'?" Zedekia muthawali wa Juda k'andathiya bule kula kahi za mikono ya Akalidayo. Ela ujeri wenye, andangizwa mikononi mwa muthawali wa Babeli, naye andanena naye uso kwa uso, na amone na matsoge. Muthawali iye andamuhala Zedekia ende naye Babeli, andikokala hatha ndihomutsemberera. Hatha mukapigana na at'u a Babeli, kisha mundashindwa. Vizho ndo ambazho Bwana. Jeremia akiamba, neno ra Bwana ranidzirira kwamba, lola, nduguyo Hanameli mwana wa babayo muhoho Shalumu, andakudzirira akwambe, gula munda wangu uriwo Anathothi, mana una hachi ya kuukombola na kuuhendya ukale wako. Bai ndugu yangu Hanameli akinidzirira kahi za muhala wa murindzi, here zho Bwana arizhokala adzamba, na akinamba, gula munda wangu uriwo Anathothi kahi za ntsi ya Benjamini, mana hachi ya kuukombola na kuuhendya ukale wako ni yako. Bai nikimanya kukala riri were ni neno ra Bwana. Kuzhona zho, nikiugula wo munda wa Hanameli mwana wa bamuhoho ko Anathothi, nikimupimira shekeli 17 za fedha. Bai napata mashahidhi nikingiza sahihi cho cheti cha kunyesa wo munda ni wa h'ani. Nikikipiga muhuri na nikimupimira yo fedha. Bai nikikihala cho cheti cha kugulira kirichokala kidzapigwa muhuri, kirichokala kina sheria na makubaliano ga kugulira, na cheti kingine kirichokala k'akina muhuri. Bai nikikihala cho cheti cha kugulira wo munda, nikimup'a Baruku mwana wa Neria, mwana wa Maseya, mbere za ndugu yangu Hanameli na ao mashahidhi mariokingiza sahihi cho cheti cha kugulira na mbere za Ayahudi osi mariokala madzakelesi kahi za muhala wa arindzi. Nikimup'a malagizo gaga Baruku mbere zao nikiamba, Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi, hala zheti zhosi viri, kicho cha muhuri na kicho kiricho k'akina muhuri, uzhangize nyunguni, ili vikale mumo kwa muda mure. Kwani Bwana wa majeshi, Mulungu wa Israeli, anaamba vivi, at'u mandagula nyumba na minda, na zhunga zha mizabibu kaheri kahi za ntsi. Vikara nirihokala nidzamup'a Baruku mwana wa Neria cho cheti cha kugulira, namuvoya Bwana nikiamba, Ah, Bwana Mulungu, uwe nde uriyeumba mulungu na ntsi, kwa wadimio mubomu na nguvuzo nyinji. K'ana ut'u usiwowadima. Uwe unaonera mbazi at'u anji, uwe unarihiza ana kwa dambi za babi zao. H'e Mulungu mubomu mwenye nguvu, ufwaye Bwana wa majeshi. Makusudigo ni mabomu na mahendogo ni mabomu. Uwe unaona gosi mahendago anadamu. Unahumira kila mut'u kulengana na mahendoge, na here vihendozhe viv̱iryazho. Uwe wahenda miujiza na maut'u ga kwangalaza ko Misiri, na hatha vivi unaenderera kuhenda vizho Israeli na kahikahi za adamu angine, na kuhenda umanyikane here umanyikanazho vivi. Uwe waamboza at'u a Israeli kula Misiri, kwa miujiza na maut'u ga kwangalaza, kwa wadimi mubomu na nguvu nyinji, na kugosha kunji. Ukiap'a ntsi ii iriyokala udzaapa kukala undaap'a akare ao. Ii ntsi ithuzayo maziya na uchi wa nyuchi. Makingira makihenda yao, ela ao k'amakusikizire bule, hedu kuithuwa sheria ya kwako. Zhosi urizholagiza mavihende, k'amavihendere. Be ukiahenda mapatwe ni mai gaga gosi. Lola, madzajenga virima kuuzingira wo mudzi ili mauhale mateka. Mudzi uu undangizwa mikononi mwa Akalidayo mauvamiyao. Undangizwa mikononi mwao kukira na mushu, ndzala na ukongo mui-mui. Zho urizhonena zhathimira here vivi uonazho. Na idzaho wo mudzi undangizwa mikononi mwa Akalidayo, h'e Bwana Mulungu, udzanambira nipate mashahidhi nimboze p'esa niugule wo munda. Bai, neno ra Bwana rikimudzirira Jeremia kwamba, lola mimi ndimi Bwana Mulungu wa adamu osi. Vidze kuna ut'u wosi uriwo uko muzhomu kwangu? Kwa ut'u uwo, Bwana anaamba vivi, lola mudzi uu nindawangiza mikononi mwa Akalidayo, na mwa Nebukadineza, muthawali wa Babeli, naye andauhala. Akalidayo maupigao mudzi uu, mandaakundya moho, hamwenga na nyumba za at'u mariomufukizira uvumba Baali madarini, na kumbozera sadaka za kinewa milungu mingine na kunitsukiza. Kwani o at'u a Israeli na a Juda mahenda mai h'akee mbere za Bwana, hangu thawali zao ziandze. Ujeri wenye marichohenda Israeli ni kunitsukiza thu na vit'u marizhotengeza enye na mikono yao. Ndo ambazho Bwana. At'u a mudzi uu madzakala makinitsukiza zhomu, hangu ujengwe hatha vivi. Mudzi uwo udzanihenda nitsukirwe, na nihende k'oro na ni lazima niuuse mbere zangu. Aiziraeli na at'u a Juda manitsukiza kwa uthiriri wosi mariwouhenda. Ao na athawali ao na maofisa ao na alombi ao na manabii ao. At'u a Juda na Jerusalemu manilozera mongo, k'amanilolere bule. Idzaho naafundisha kwenda-kwenda, k'amanisikizire, ili mapate mafundisho. Ao maika vizuka zhao zha kutsukiza kahi za nyumba ii ifwayo na dzina rangu, na makiangiza ukolo. Mamujengera Baali hat'u ha dzulu kahi za det'e ra mwana wa Hinomu, na kuamboza sadaka ana akiche na akilume kwa Moleki. Idzaho sialagizire mahende vizho hedu hatha kuaza kukala mandahenda ut'u uwo wa kutsukiza, na kuahenda at'u a Juda mahende dambi. Ninwi munaamba dzulu za mudzi uu kukala, undangizwa mikononi mwa muthawali wa Babeli kukira na mushu, ndzala na makongo. Ela Bwana Mulungu wa Iziraeli anaamba vivi, lola, ndaakundzumanya kula kahi za ntsi zosi nirizoahirika nirihokala nitsukirwe zhomu. Ndaauja kaheri haha, na niahende makale salama. Ao mandakala at'u angu, nami nindakala Mulungu wao. Ndaahenda makale na moyo mumwenga na mahende maut'u hamwenga, ili manigohe siku zosi, mapate kufadhaika, ao na ana ao mandioazhala. Nindaika kilagane cha kare na kare nao, kukala sindaaricha kuahendera madzo, kidza nindaahenda manigohe ili masiniriche. Nindaererwa ni kuahendera maut'u madzo na niahende makale kahi za ntsi kwa moyo wangu wosi na roho yangu yosi. Kwani Bwana anaamba vivi, here nirizhoarehera at'u aa mashaka gaga gosi mabomu, ndo nirizhoahendera madzo gosi nirigoalaga. Minda indagulwa kaheri kahi za ntsi ii, muiambayo kukala ni gandzo risirokala mut'u hedu nyama, kwa kukala idzangizwa mikononi mwa Akalidayo. At'u mandagula minda na fedha mangize sahihi zhetizhe na mavipige muhuri, kuno mashahidhi manalola. Minda ii indagulwa kahi za ntsi ya Benjamini, vidzidzi jirani na Jerusalemu, midzi ya Juda na kahi za midzi ya ntsi ya mirima, midzi ya Shefela na kahi za midzi ya Negebu, kwani ndaauja kaheri kahi za ntsi yao, ndo aambazho Bwana.